Hi thlak lak vân ni ti lo ve. Hi, sim. Tua keimah nih পরিচয় ka sim lai. Sim Bridon lakah. Kuah tep lai. Sim Bridon lakah. Hi, Zek si. Tua kum za ding ai si. Hi, anni pathum asi. Thlak lak tep ni. Kei chu Rom kiang mi pate. Bitung mi pa Sim Bridon lakah mi si. Nan theih lai lo. Zek kha ma si. Hi chu a bitung mi pa kha, phat rai ka ti. Au, lâm nâk kha. Lai ka chun. Rom kiang mi pakhat kan nei, kan hâwipa Sim Bridon hai. Lai kan lampi thawk kan hawng kal lai tua chun kan tlung mi rawh. Program kan mang mi hi. Thungâi hen nuam. Zân ah khan tingtang a hawng par le kan hâwipa Sim Bridon hai chu thungâi hen a ngâihsia le thapat. Dum phet. Glory te thu sin ding nei ma. Sin nei ma tla hi thungâi hen. Hai, block an bag re. Hi chu Zek khan unau rual sia an sim hi chu si. Ma ka. Ma lak ta re ma. Ka ma si ka. Hi chu amah he. Zauh hen a dungniam khawmsele chu high power nei ma lakah so try hai hawng lâm re. Tua. Tua Sim Bridon lâm ning hen kan sawm lai, kan hâwipa pakhat. Hi, lâm. A dungniam mi pate khawm hawng lâm lai rawh. Lâm ning si lo. Zek. Zek. Nuna kan lâm lai. Zek, lâm. Nga, a tawng khlo re. Zek. ঠিক আছে, এই পর্যন্ত আমাদের আজকে আপডেট। সবাই ভালো থাকবেন, সুস্থ থাকবেন। Like, follow, share. এবং সাথে থাকেন, like, follow, share দেন।